Amreng MAC constituency arlo Dikhilempur arong along PMAY hemso kapatangte boithup. West Karbi Anglong District MAC Amreng constituency kaparlo Hawaipur Dikhilempur arong along hemso kapatangte si boithup lang. Bangso along contractor amen ke lapu henlo Dilip Shah. Alangli ahem hemphu along pen passbook ponsi angton atangka cho-en thailo pusi ahem hemphu pen than pachini pon. Labangso along kethedung kacherapdun lake JE Kunsing Ingti ta do pusi pachini pon. Kheroni pen Sanjoy Killing, Luti Kimi News, Karbi Anglong. মই বনাইছে। নাজানো এইবিলাক। এইটো জানিব দিয়া নাই। নাজানো। কণ্ট্ৰেক্টৰে জানিব। সিহঁতে ঘৰ বনাইছে, সিহঁতে টেকা লৈছে, মই কি জানো? একাউণ্টটো আপোনালোকৰ হ'ব। একাউণ্টটো মোৰ একাউণ্ট হয়। টকাটো আপুনি ওলাই পেলাই দিব লাগিব। অ, দিব পেলাই মই দিয়া নাই, সিহঁতে দিছে, ওলাই দিছে, ওলাই লৈছে। আৰু মোৰ তাতে ঘৰ বনাই দিছে। একাউণ্টটো কাৰ ওচৰত আছে? সেইটো মোৰ তাত হাতত আছিলে, সেইটো লৈছে আৰু। কোনটো বেংকত? এইটো ফেডাৰেল। ফেডাৰেল বেংকত। অ। একাউণ্ট আপোনাৰ হাতত আছিলে? আছিলে। সিহঁতে আকৌ লৈ গ'ল? লৈ গ'ল, এতিয়া ঘৰত আছে, মানে লৈছে, এই টকা উঠাইছে, ইয়াৰ পৰা মাল, কিবা দোকানৰ পৰা মাল উঠাই দিছে। মই যোৱা নাই, সিহঁতে আহি ইয়াত পেলাইছে, মই এই ঘৰটো কিমান টকাৰ ঘৰ সেইটো গম নাপায়? নাই, গম নাপায়। সেইটো কোৱা নাই মোক। কোৱা নাই? এইটো আচলতে কোনে বনাইছে? তো দিলীপ নেকি এইটো? চাৰিআলি দিলীপ। চাৰিআলি দিলীপ। অ। তাৰ নাম দিলীপ নেকি? দিলীপ। এনেধৰণে আপোনাৰ ঘৰ নিচিনা কমপ্লিট নোহোৱা আৰু কিমান আছে গাঁওখনত? আগতে মইতো সেইপিনে আৰু বহুত বেছি আছে, নাজানো। মোৰতো এইটো মোৰ ককাই হয়, ককাই। আৰু এইটো মোৰ ঘৰ হয়, এইটো জানো মই। এইফালে আছে, কেইটামান আছে ঘৰত। ককাই ঘৰটো সম্পূৰ্ণ হোৱা নাই? হোৱা নাই, এইটো ঘৰ মোৰ ককাই কি নাম? ঘৰ। ককাই? এই ৰামানন্দ বিশ্বাস। আৰু আপোনাৰ নাম? উপানন্দ বিশ্বাস। কোনটো বছৰ বনাইছে? তো, যোৱা বছৰ নহ'লে। যোৱা বছৰ। আপোনাৰ গাঁওটো কি? আপোনাৰ গাঁওটোৰ নাম? ৰাধানগৰ বিশ্বাস। ৰাধানগৰ বিশ্বাস। আপোনাৰ MACটো কোন গম পায় নেকি? MACটো কি হয়? MACৰ নাম মনত আছে আপোনাৰ? আছিলে নে? নাই, নাই, নাই। নাই? কোনোবা ৰীণা তেৰাংপীৰ নাম জানে? দেখিছে? মইতো জানো, কিন্তু কোনে দিছে এইটো নাজানো। ৰীণা তেৰাংপীক দেখা নাই? দেখিছো। দেখিছে? কি হৈছে, কমপ্লেইন কৰিছেনে? নাই, কমপ্লেইন হোৱা নাই। হোৱা নাই? কিন্তু আপোনাৰ ঘৰটো সম্পূৰ্ণ হোৱা নাই? হোৱা নাই মানে, নিচা থাকি গ'ল। আৰু মোৰ ককাইটো ঘৰটো কিমান থাকি গ'ল। ঘৰত প্লাষ্টাৰ কৰা নাই? প্লাষ্টাৰ কৰা নাই। চিলিং দিছেনে? চিলিং দিয়া নাই। চিলিং দিয়া নাই। আৰু এইটো আপোনাৰ ককাই ঘৰটো? এইটোতো নিচা থাকি গ'ল আৰু কিবা কিবি বহুত কাম থাকি গ'ল। তাত বহুত কাম থাকি গ'ল। মোৰতো দৰ্জা দিয়া নাই। আপোনাৰ দৰ্জা দিয়া নাই? আপোনালোকে কমপ্লেইন কৰিছে? মোৰতো মই কৰা নাই মানে, এইটো Nilip constituency along Pobitro Rongpi prekjam adim along kahumri dam. Lakha ingkoi ra pho Nilip MAC constituency kaparlo Aru achiklo niphai ingkoi ra throk arni along along damsi Deputy Speaker lakha kre throksi Bokajan MLA Doctor Numal Momin ahin pen Nilip BJP candidate Pobitro Rongpi aphan vote kerek kehang pejam kedeng pon. Aru achiklo niphai ingkoi ra throk arni adap porphai kep apor pen pangcheng ponsi Pangti Kro polling center along Pobitro Rongpi aphan vote kerek kehangpi Ongdung Rong pen kepadopon. Akhoi puta polling center, Chotiana number Tokolangso polling center along anta vote kerek amei padodamlo. Labangso amei along Nilip BJP Mondol Committee ameipo Bapuram Teron, kongchinbang Rilipson Teron, Nilip BLCC Chairman Winson Rong lapen Ongdung Ari Sangho lapen Rong ara atum bang pharo kethom sejai ra atum chetongdun. Lapen non aphong lethot ta Nilip along ke Pobitro Rongpi sahai vekji lapen aichudet le pute kedamtang Nilip along konma kachingthur awachai kelong ma ansose chotsi Nilip arje kachingthur pen pachelap ponpo pusi pherangke atum athengno MLA pen ningje pon. Lapen Nilip BJP candidate Pobitro Rongpi ahin pen ta non aphong ta neli Nilip constituency pen BJP ticket kelongdun lok ke Nilip arat ahirjume lapen Karbi Anglong Autonomous Council Doctor Tuliram Ronghang lapen Assam a CM Doctor Himanta Biswa Sarma atum akahon puta pachini pontu. Chukela pen Philip Tisso, Luti Kimi News, Karbi Anglong. Community development rat akachingthur ke ilitum jongjong pen ili klem pi un-e. Lasi community ini mei petang nang than pun. Ini Pangkekro PS lo, PS angkang pidi Pangkekro field along mei do ponlo. Lasi Ongdung ahirjume lapen akanghon, play atum po atum ahirjume do aphuthak do lapen Penang le tot setame MAC akilik, 100% neli ahavar pen setame, neli setame, hai bek ji. Sir, nangliphan ison karju kangtung lahenlo. Lasi nangli koson aniyom pensi nangli la non aphong ta bata hini aphong nangli MAC aticket kelong ponlok ma, labangso manghumeme rat atum labangso alam nangli klardak banthan ma. Mesen alam lo nangtum karju. Lasi laso aputhak neli kechengsi Honorable Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma, lapen ilitum kachinghon nai a CEM lo Doctor Tuliram Ronghang, lapen ilitum a MLA mate Assam Legislative a Deputy Speaker Doctor Numal Momin, alangtum kanghon lapen kangjinso pen ajok, lapen ongdung neli balat, ape atum, po atum, pote mar lapen jirpo jirpi do-an setame alangtum kanghon lapen kardom pen ajok si thot neli ticket kelongji aphan neli longlo, si kechengsi neli alangtum aphansi neli akiro piji, lapen thot neliphan neli bo pharman karjap piji aphan neli bo long atok ano oi inglong do-an setame, khei do-an setame, dhorom do-an setame, pachingthurji aphan, kam keklem piji aphan neliphan isi ahavar sai nangkepi aphan neli akiro pilo, lapen rat ahirjume do neli klemji lapen klem bek ji. Lapen nangli la ningkan phongo development nanglitum neli ahavar aphan vanpilo. Labangso opening nedet asonsi thek bolong, lasi kopi pusi labangso opening ponpedet? Ongdung a scheme ke nong ta ongoing bomlang, ke kam soli bomlang, lapen kisuman a scheme abang ke ketang tangka dolo, tapi ilitum apor kadure pen ajok ilitum opening un-edetlo, pen non keklem bom a scheme ta do, lasi mo election aphi lo pute lahai kadolo setame opening, inauguration akam setame klem bom. কেইটা জিকিব পাৰে? ছয়টা আছে, আমি সাতটা জিকিম। আমাৰ নিলিপ সমষ্টি। 100%, 100% জিকিব, কোনো টেনশ্যন নাই, কোনো ঠাইতো গড়বড় নাই। এতিয়া আজি কৈছোঁ পাংকিপুৰত যোৱাবাৰ হাৰিছিলে, এইবাৰ ৰিজাল্ট চাব আপুনি, পাংকিপুৰত বহুত মাৰ্জিনত আমি এইটো কৰিছোঁ। চব আশীৰ্বাদ কৰিছে, পাব্লিক চব সহায় কৰিছে, মৰম কৰিছে। আপোনালোকে মানুহৰ চেহেৰা চালে গম পাব যে কিমান ফূৰ্তিত আছে, হয় নে নহয়? আমি নিলিপ 100% জিকিব আৰু বহুত ভোটৰ মাৰ্জিনত জিকিব। আমাৰ নিলিপ সমষ্টিৰ মাজত ঠাই ঠাই বিভিন্ন ধৰণৰ ৰাস্তা, পানী আৰু জুই, এইবিলাক অসুবিধা ঠাই ঠাই আছিলে। এতিয়া আপোনালোকে চাওক, 2016 চনৰ আগত যেতিয়া আহিছিলে, নিলিপ লগে আহিবলৈ মানুহ ভয় লাগে, ট্ৰাকত আহিব লাগে, গাড়ী আহিব লাগে। এতিয়াতো চকী ওলাৰ লগে মাৰ্চিডিজ গাড়ী আহিব পাৰে। আৰু এতিয়া আমাৰ চুমটেৰণৰ পৰা পাংকিপুৰ 4.5 কিলোমিটাৰ মই ছেংশ্যন দিলোঁ, কাম আৰম্ভ হৈ গ'ল। এতিয়া নদীলৈকে, আপোনাৰ নদীলৈকে ৰাস্তা হৈ যাব within this year. Construction work already start হৈছে। ইয়াতকৈ ডাঙৰ কাম কি লাগে? আপোনালোকে নিজে যাই পেলাই দেখিব, ৰাস্তাবিলাক চব পুৰা কাম আৰম্ভ হৈছে। 5 বছৰত মই যিমানখিনি কাম কৰিলোঁ, আগৰ এম এল এবিলাকে যদি শুই নাথাকি, মানে, কেজাং এম এল এবিলাক যদি অলপ কাম কৰিলে, তেতিয়া নিলিপটো এতিয়ালৈকে মই কাম কৰিবই নাথাকিলোঁ। আৰু তেতিয়া মই চাকৰি ৰিজাইন দি পেলাই এম এল এ হ'বলৈ দৰকাৰেই নাই। যদি ভাল কাম নকৰাৰ কাৰণে আমি আহিবলগীয়া হ'ল। গতিকে I am taking responsibility of all six constituency, particularly Nilip and Duarbagori. Last 5 years মই প্লেইনছত অলপ বেছি কাম কৰিছোঁ, হিলছত অলপ কম কৰিছোঁ। This 5 years already মই এতিয়া যিখিনি মোৰ 30 ক্ৰ'ৰ ৰাস্তা পাইছোঁ, তাৰে 22 ক্ৰ'ৰ নিলিপ আৰু দুৱাৰবাগৰিত মই আছোঁ। মই এম এল এ ফালৰ পৰা মই দিল্লীতো কথা পাতিছোঁ, আৰু ডাঙৰ ডাঙৰ ৰাস্তা স্কিম, এন ই চি স্কিম আনিবলৈ চেষ্টা কৰিছোঁ। এইবিলাক হৈ গ'লে আফটাৰ 4 ইয়াৰ্ছ নিলিপ দুৱাৰবাগৰি আপোনালোকে আহি পেলাই ক'ব, আপোনালোকেহে আমাৰ কাৰণে, মিডিয়াৰ মানুহ ফাৰ্ষ্ট টাইম আমাৰ কাৰণে কেম্পেইন কৰিব, এইটো ফাৰ্ষ্ট টাইম মই আজি। Rong pharo kethom ra rong throkkep arong Pawan Kumar Roy rong lut longle. Nokbare Longri Sar Habe Amei. Nokbare Longri Sar Habe Amei atum along jongsi Kopili constituency BJP a candidate Pawan Kumar Roy chongdukde tik ke rong pharo kethom ra rong throkkep arong lut longle. Kedamtang Thangthang achiklo niphai kre throksi arni Langmepi Inglenghem sining recho karkli ahut Kopili constituency MAC Pawan Kumar Roy amethang akengop cheplokphlip pen habe kethe aphan horbong kangle aphuthak Nokbare Longri Sar Habe Amei atum kabisar pon mate Karbi customary law aron karkan ajoine Nokbare Longri Sar Habe Amei atum apong apong alangliphan kehang pado ponlo. Bonsitame alangli Nokbare Longri Sar Habe Amei atum alam patepek ajoine rong pharo kethom ra rong throkkep arong Karbi arong ke lut longle pusi Dhoniram Ingti Kongchonbang Nokbare Longri Sar Habe Amei ahin pen ningje pon. Lapen Baburam Rongphar lapen Dhonsing Tisso atum ke Karbi lo seta Pawan Kumar Roy mate Karbi customary law aron karkan aphan kere ajok alanglitum aphan ta pinrem ponlo. Kheroni pen Sonjoy Killing, Luti Kimi News, Karbi Anglong. Lapen Habe bari maso pulo Dhonsing Tisso abangke sitame la customary law aron karkan aphansi alangli ke bor-i dambom. Lasi kapacharvo rong rup jo kapacharvo lahai abangsi alangli jasemet klem rong apotsi la Nokbare alongri rong pharo kethom ra throkkep arong ke alangliphan ke, chaktelo lapen alangliphan kroikrelo, alangliphan ke chontin puthak kata dengpontelo. Lason akraksi hala MAC aphan kaphere kapheleng pon BDC chairman sitame Karbi aron aphan asap kekroi aning hanghe apotsi bang akhei aphan la-an alangli kacherap achitudun rilo, lasi alangliphan abang tame Karbi asovek jongsi Karbi a-customary law aphan aning dokde pulo tangte lake Karbi kali pusita netum longri a-committee atum tangte budet ta. Lasi pini a nelitum longri, Nokbare longri isi pen rong kerong op do, laso rong kerong op moning ke kerji, lasi pini ingtat kesenglo, pinilo, lasi pini arnam arni, cheparju arni si alanglitum aphan alam ta nelitum paklanglo, lasi kechokche adai abangke doveklo, lasi alanglitum lahai abang jongsi chematha aning hanghe kroi ingtungte pulote lake Karbi akhei aphan kelang dorde. Nanglitum aphan News Live lapen Luti Kimi Karbi Anglong Live aphan nelitum Nokbare longri Sar Habe Amei pen kardom nangpajirlo, kardom. Nelitum pini nanglitum aphan nangchupha nangkok ba nelitum ta kachepa kipu nangkok alamthe abangke nelitum dak Nokbare alongri. Nelitum Nokbare alongri along kechokche kelele pu pen longri krehini Sar Habe Amei penta akehai Pawan Kumar aphan nelitum neplo, nangli Karbi aron karkan pu. Jasitame pini arni an nelitum neli methang longri committee a-secretary masi neli Pawan Kumar ahem damlo. Jasitame alangli nelitum aphan ladak Nokbare alongri Sar Habe Amei atum aphan kachongdukji aphan thangnat kamatha ave. Pini arni anta nelitum longri krehini penta hanglo, lapen dak Nokbare longri penta hanglo, to kita pi nelitum aphan nangkedetlo, ba nangkedetlo, lapen nelitum aron abangke lang langremdetlo. Lasi bihekoi nelitum jongsi akehai Pawan Kumar alang Nokbare longri Sar Habe Amei along mate dak nelitum Habe bangthrok along kachongduk mate kechokche nangchikombirbe pulo tangte nelitum dak Nokbare longri along rong pharo kethom ra throkkep ra pho arong asar do. La Nokbare longri Sar Habe Amei kaparlo, la Nokbare alongri arlo arong asar do-an rong pharo kethom ra rong throkkep arong asar along ke alangli lut longle. Athema nelitum pini pen si laso abangke ningje daklo. La election along a-purpose abangke nelitum komane BJP pu aphan ta kelangselet kali, mane Congress pu aphan ta nelitum langselet le, mane APHLC pu aphan ta nelitum langselet le. Jasta kechokche abang phu dokok ajoine si nelitum labangso a-step abang deng nangkoklo, lapen laso alam abang nelitum paklang nangkoklo. Lapen laso alogot kechokche dodun thulang akehai Baburam Rongphar dak Kopili chairman, alangli ke ar Karbi manlo, dak alangli Karbi pusi nelitum chini, Rongphar asangho, alangli tame dak longri longpat alamthe chininedet ajoine si nelitum alangliphan ta parlu pon nangkoklo, alangli mat tame la rong pharo kethom ra rong throkkep arong asar ahem ke alangli aphan chak longle. Lapen laso adun Sar Tisso sangho, amen me? Dhonsing. Dhonsing Tisso, alangli tame la laso along kacherap chitudun apot, mane alangli tame laso nelitum la Nokbare longri pen kenep alamthe alangli tame kombirbedet apot mate ladak nangpasiksak dun ason si nelitum chetheklong. Lasi nelitum alangliphan tame Nokbare longri rong pharo kethom ra rong throkkep ra pho arong asar ahem ke arong ke mei meeting dodam longle. Lapen jongsi mane arong asar la rong pharo kethom ra rong throkkep ra pho arong asar mane jongsi kechak dokok, alanglitum aphan kechak dokok ba mei meeting apat do dokok pulo tangte nelitum resolution ke-entang do. Resolution ke-entang ateng pen ke Habe tame, longri asar tame, mutiar tame, basapo tame, rong asar tame, suri kethom ra suring kora pho ke nelitum adai tunai laso along. Pusi nelitum ladak cheparai pondetlo. Lasi neli pini abang ke last lo, lake nelitum hanang pulong ke ya lake party amonit pu kado ye party amonit aphan nelitum pupe, the alanglitum athom aphan nelitum puchot. Kipuchot alamthe abang lahelo. Lapu-an chonalo. Alanglitum ajar pu an. Neli Kongbra, ke Rongkangkli Kongbra lo. Neli men Ramsing Bangso si neli kipudun kangtung abang ke kaprek kalilo. Lasi nombor isi kechengsi abang ke Pawan Kumar, MAC Kopili constituency, alangli ke chukidamtang akechokche aputhak longri sar habe atum alangliphan kehang pen alangli kekroikre, aron kekroikre, customary law aphan ke kekroi dorde, laso apotsi alangliphan abang ke non apor pu kalilo, akai aphan setame rong rup ajo kapadam longledetji aphan abang ke nelitum lamrai kedeng tang do, laso lamrai ateng pensi alangliphan abang ke khamkhe dopo. Lapen alangliphan kapere kapheleng abang banghini do. Mo heta amen kejongtanglo. Kopili a BDC chairman Baburam Rongphar pen Dhonsing Tisso alanglitum abang ke Karbi theklor lo, Karbi chadi lo, lapen habe bari maso pulo Dhonsing Tisso abang ke setame la customary law aron karkan aphansi alangli ke bor-i dambom. Lasi kapacharvo rong rup jo kapacharvo lahai abangsi alangli jasemet klem rong apotsi la Nokbare alongri rong pharo kethom ra throkkep arong ke alangliphan ke chak telo lapen alangliphan kroikrelo, alangliphan ke chontin puthak kata deng pon telo. Lason akaksi hala MAC aphan kapere kapheleng pon, BDC chairman setame Karbi aron aphan asap kekroi aning hanghe apotsi bang akhai aphan la-an alangli kacherap achitudun rilo, lasi alangliphan abang setame Karbi asovek jongsi Karbi a-customary law aphan aning dokde, pulo tangte lake Karbi kali pu seta netum longri a-committee atum abang ke budet ta. Lasi pini a nelitum longri, Nokbare longri isi pen rong ke rong op do, laso rong ke rong op moning ke kerji, lasi pini ingtar kesenglo pini lo, lasi pini arnam arni, cheparju arni si alanglitum aphan alam ta nelitum paklanglo, lasi kechokche adai abang ke doveklo, lasi alanglitum lahai abang jongsi chematha aning hanghe kroi ingtungte pulo tangte lake Karbi akhai aphan kelang dorde.